Va a danzar todas las danzas, ¿no? Sí, todas.